دوستا، سکندر براہوئی نا سلام قبول مرے۔ دوستا، کرونا، کرونا، کرونا مچا دنیا ٹی خوف اس پھیلنگانے۔ بندغ ڈھکانو، تینے خلق آتیٹی محفوظ کرینو، اراتے ٹی او، پیشن پیش تمپسہ۔ دہنا حالت ٹی اسہ مایوسی اس پیدا مسنے۔ بندغ پریشان او، مایوس او۔ بندغ تپسہ کہ انت کین؟ بندغ آک نفسیاتی مریض مننگ ٹی او۔ ولے بھاز بندغ ہنو دا دنیا ٹی اریر کہ دا مصیبت آن جوانو کسر اس کشنگ نا کوشش کننگ ٹی او۔ ہندنو بندغ آک اریر کہ سوچرہ کہ دا مصیبت نا وخت آ ہراڑے نن تینا خلق ٹی اختہ ان تو انت جوانو کاریم اس کین کہ ہرا پھگہ اسہ کنٹریبیوشن اس مرے تینا قوم کن، تینا ملک کن۔ بھازاک جوانو کتاب خوانرہ، بھازاک نوشتہ کننگ شروع کرینو، بھازاک تینا خلق آتا صفائی ء کیرہ۔ ای ہم چنکو چنکو کاریم کننگ ٹی اٹ، تینا کتاب آتے خوانوہ، ویڈیو جوڑ کیوہ، و نم خنرے کہ دا ہرا وخت آ کہ دا کرونا نا زور مسنے تو کنا ویڈیو تا زور ہم زیادہ مسنے۔ کنتو وار پین ہم بھاز ہندنو مخلوق ارے کہ ہرا دا گڑا ء پازیٹیو ہلکنو، دا گڑا آن خلیپسہ، دا گڑا آن کوشش کیرہ کہ جوانو کسر اس مننگے۔ او ہمونا بندغ آتیٹی کراچی نا اسہ براہوئی نیاڑی سے ہرا اسہ پوسکنو کاریم اس شروع کرنے۔ کرونا وائرس ٹی چونکہ او اراٹی محفوظ ء، او اراٹی بند ء، اینگ دانگ ہننگ کپک تو اسہ زبردستو کاریم اس شروع کرنے۔ خبر ء نمے انت کاریم شروع کرنے؟ او دنیا جہان نا مخلوق ء براہوئی زبان ء ہیل تننگ نا کاریم ء شروع کرنے۔ امر؟ انٹرنیٹ نا ذریعہ۔ اینو پھگہ انٹرنیٹ دنیا ء ہیکو بھی تو گنڈیان ایلانے۔ تو ہمو گڑا نا فائدہ ہلسا ہندا نیاڑی انٹرنیٹ نا ذریعہ مچا دنیا ٹی مخلوق ء براہوئی زبان ء ہیل تے۔ تو ببو ہمو نیاڑی تو کچہری کین، اوڑان ہرفین کہ او دا کاریم ء انتئے شروع کرے، امر شروع کرے اور امر دا براہوئی زبان ء ہیل تننگ نا کاریم ء کننگ ٹی ء۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تینا تعارف ء کرفبو؟ ای کنا پن سبینہ بروہی ء، ای بلوچستان آن تعلق تخوہ، پر خواننگ کہ نن ارینہ ولے کراچی ء بسنن ننا پورے فیملی۔ ای فرسٹ ایئر ٹی خوانوہ، کنا شوق ہندادے کہ ای آرٹ خوانو، ای آرٹ انا شوقین اسے اٹ، آرٹسٹ اس مننگ خواوہ، پر ہموتون اوار پین چنکو چنکو اینگ دانگ کاریم بھی کیوہ۔ دا ہمے سبینہ بروہی ء کہ اسہ زمانہ سے ٹی سونا نا تمغہ اس کھٹا، اسہ زمانہ سے ٹی سونا نا تمغہ اس کھٹاسس تینا انت ٹی کالج ٹی۔ اوڑا پد ولدا اسہ ویڈیو سے ٹی نن سبینہ ء خنان کہ براہوئی زبان نا محسن علامہ حضرت نور محمد پروانہ صاحب نا اسہ پورٹریٹ اس جوانو جوڑ کریسہ۔ ہاؤ، جی ہاؤ۔ اچھا، نی اخہ کاریم کیسہ، دا دنیا جہان نا مچا کاریم آتا ذمہ نی ہرفینس انت؟ تو اچھا، داسہ کنے خبر تمانے کہ نی براہوئی زبان مخلوق ء ہیل تیسہ، تو او امر خیال نے بس اور امر او کاریم ء شروع کریس؟ او بھی کنا ہندنو شوق اس ئسکہ براہوئی زبان کہ تینا گڑاس کیوہ۔ بھاز بندغ آک کنے پارہ کہ براہوئی انت اسے، براہوئی سکھنگ خوانہ، نی امر ہیت کیسہ نا بھاز زیبا لگک ننے، ننے بھی سکھائف، نن بھی ہمونو ہیت کین۔ تو ہمو بھاز بندغ آک کنے پاریرک تو اوفتا ہندا گڑاتان کنے پاننگ آن کنے موٹیویشن مچہ ملا کہ ای ہندا شروع کیو، اوفتے بھی سکھائفیوک۔ اچھا، تو گڑا امر شروع کرینس داسہ، انت امر نی ہیل تس؟ نی تو اراٹی تینا بند اس، لیکن دنیا جہان ء امر نی ہیل تس، انت ذریعہ؟ ای اسیکہ ہندا سوچاسٹ کہ ای اسیکہ بندغ آتے اوار توار کروٹ، پر یکی ہندا مسکہ نا کہ ولدا کروٹ، ولدا کروٹ، داسہ کرونا بس نا بھاز فارغ ٹائم ارے، اسکول آک بھی بند مسر، تو ای سوچاٹ کہ ننا ایہننگا سیشنز آک بھی ننا آن لائن مننگ اٹو، اسہ انت اسے ایپ اسے زوم ایپ۔ ہموڑے زوم ایپ۔ زوم ایپ۔ ٹھیک۔ زوم ایپ اٹی ننا بھاز میٹنگ آک مننگ اٹو، ای سوچاٹ داڑے اخس آسانی ٹی ننا کل میٹنگ آک مرے، بندغ آک ہر گڑا ء کننگ اٹو، ای انتئے براہوئی سکھائفپر؟ ای کل بندغ آتے لکھاٹ اسہ ای میل اس کہ نمے براہوئی سکھوئی اسک، داسہ ببو ہندا ٹائم ارے، دا ٹائم آن نم ببو زوم ایپ آ، ای میٹنگ اس آن کروٹک۔ تو ہمو ٹائم اوفک بریرہ، ہمو لنک ء کلک کیرہ، ہرا اوفتے ای گدریفیوہ، گڑا آن لائن بریرہ، گڑا کل ء سکھائفیوہ ہمو ٹائم۔ اخہ ٹائم، مطلب دے ٹی اخہ ٹائم تیسہ او میٹنگ ء ہراٹی براہوئی ء ہیل تیسہ؟ گھنٹہ سے اسکا ایتیوہ تہ یا کبھی کبھار ہنداخہ مریکک نا، کل تو ٹائم مریکک، تو اے انت لمباؤ لیسن اس ہرفوک مریوہ ہموزدے تو ارا گھنٹہ اسکا کائکک۔ اخہ بندغ، اندازاً اخہ بندغ آن لائن مریرہ ہراتم براہوئی ہیل تننگ نا؟ اسہ ٹائم اسے آ، مطلب میکسیمم ہرا بندغ آک آن لائن مسنو، 15 اسکا بندغ آک آن لائن مسنو اسہ ٹائم اسے آ۔ ایلو دا بندغ آک پاکستان نا بھی او، پاکستان آن پیشن نا بھی اریر ہننو۔ اچھا، دا وخت اسکا ہرا نا شاگرد آک او ہرا براہوئی ہیل کیرہ، ہرا ہرا ملک ئنا او؟ او پاکستان نا ارے، اسٹ ٹرکی سے نا ء، ایلو اسٹ ئس ارے جرمن نا ء۔ اچھا۔ جرمنی نا۔ جرمنی، ترکی اور پاکستان نا۔ ہاں۔ مسڑ او، مار او یا کل اوار او؟ مسڑ مار اوار او۔ اچھا، ہاں۔ تو داسہ ہراتم نی اوفتے براہوئی ہیل تیسہ تو امر ہرا گڑاک ہرا خاص تو دلچسپ مرہ یا اوفتے مشکل مرہ ہرافتے نی ہیل تننگ نا کوشش کیسہ تا؟ بھاز اوفتے مشکل لگیک، انتئے کہ براہوئی بھاز ہندنو زبان اسے ہرا چنکی آن اگر پان نا گڑا بھاز نن کہ آسان مریک، پر بندغ آتے اسہ لفظ اس، اسہ ہرا گڑا بھاز مشکل لگیک ہر بندغ ءِ، او خے، ہمو میڷ پاننگ کپسہ، پاڷ پاننگ کپسہ، تو ہموٹی بھاز اوفک پاٹ پارہ۔ جرمن ہرا مائی سے، او انجا زیادہ گنوک مریک کہ او پائک دا انت پاننگ اٹ ارے کل، مطلب ای امر دا ہندا گڑا ءِ شروع کیوہ نا کہ چلو ہندا دے داسہ پریکٹس کین، ہر دن مچہ مچہ کرفیوہ تہ۔ ہاں۔ تو امر ہندا گڑا ءِ شروع کیوہ نا کل شروع پاٹ پاٹ پاٹ۔ پر آہستہ آہستہ سکھنگ اٹو، امپروومنٹ خنانٹ کل اٹے۔ اچھا، اینو اسکا ہندن مسنے کہ نما، نا شاگرد آتان کس اس باقاعدہ پاڷ یا میڷ لفظ پاروک مرے او ہیل کرے ہنا، یا دائسکا مشکل ءِ تا؟ اسٹ اس اسک، اسٹ اس کنا بھاز صحیح انت سر اسے، فیسلیٹیٹر اس بھی کنا اسک، کنا اسٹ آرگنائزیشن اتون۔ اچھا، نی تینا سر آتے بھی خوانفسہ؟ ہاں۔ دا تو بھلو عجیب و گڑاسے کہ نی تینا ٹیچر آتے ہم خوانفسہ۔ کنا باقاعدہ ہموڑے مسٹ ہندنو اریرہ ہرا کنا بھاز مطلب ہرافتے تو کاریم کیوہ نا، مطلب کنے آن بھلا انت پوسٹ اسے ٹی ءُ، پر اوفتے ای خوانفیوہ داڑے۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ اچھا، تو اسہ سر اس نا، اسہ استاد اس نا بالکل انت کرے؟ ہاں، بالکل۔ پاٹ پارے۔ اونا ہندا اسک نا کہ او بھاز ٹریول کیک، او بھاز پوسکنو زبان سکھانے بھی ہنانے۔ اونا ہندا اودے شوق ءِ زبان سکھنگ نا، تو اونا شاید ہندن اودے عادت مسنے پوسکننگو گڑا زو سکھنگ کیک۔ تو ارٹ مسہ دن، او پہلا دن بسک، او ہرفے کنے آن۔ پائے سبینہ ای بنگنٹ نی بھاز سکھائفنگ اٹ اس بندغ آتے، کنے بھی اینو سکھائف۔ ای پاریٹ تہ ہموس دن سکھائے نا، مطلب اس دے کنے او پائے پریکٹس کروٹ۔ ارٹ مسہ دن آن پد بس پارے تہ سدھا۔ امر پارے؟ پاڷ؟ پاڷ پارے۔ اچھا، ایلوفک انت پارہ؟ ایلوفک پاٹ پارہ یا پاخ پارہ۔ پاخ۔ اچھا، جرمن انت پائک؟ جرمن ہرا مائی ارے او انت پائک؟ او پال پائک۔ پال۔ مونی امپکی آخا۔ اودے مچٹ، ننا زبان آک ہندن ارے نا کہ مچٹ بھاز ڈفرنٹ اوفتے کہ دا، ٹرکی نا ہندادے نا کہ او اردو ٹی مچٹ میچ کیک، انت، ٹرکی والا کہ مچٹ ایزی ءِ، پر دا کہ تو صفا زیادہ انت مریک۔ جرمن والا۔ انت پارہ براہوئی زبان نا باروٹ؟ انت دلچسپ و ہیت مریک، انت پارہ؟ اوفتا عجیب و خیال اسے، اوفک اسیکا بھاز بندغ آک سمجھا کہ ای تامل ہیت کیوہ۔ کنے ہرفیر، بسر ہرفیر، پائے نی تامل ہیت کیسہ۔ ای کانفرنس آتہ کاوہ، ای براہوئی نا مچہ لفظ پاوہ ہندن، تو کنے بندغ آک بریر پارہ، نی تامل ہیت کننگ اٹی اسس، نی انت ہیت کننگ اٹی اسس؟ تو ای اوفتے پاوہ کہ آخہ براہوئی ءِ دا۔ تو ایلو بندغ آتے ہندا ازیوم، اوفک ہندا ازیوم کیرہ کہ بھاز ارے نا، نن صفا براہوئی صفا مش تے ٹی یکی رہ اوکا مفسہ کرے، ہراتم ہندا ای ہنداڑے اسکائپ کیوہ پائے نی تو انٹرنیٹ بھی ارے۔ اچھا، اچھا، اوفتے کہ ہندا حیرت ءِ کہ براہوئی سے تو انٹرنیٹ ہم ارے۔ ہاں، اوفک سمجھرہ ای گدان اسے ٹی تولوک مروٹ، کن تو ہچڑاس مفرو۔ اون تو اریر براہوئیک، پر ہندا بھی ارے کہ نن تو فیسلٹیز بھی اریر۔ اوفتے کہ ہندا بھاز حیران ہیت اس مریک۔ اچھا۔ اچھا، پین انت ہندنو دلچسپ و گڑاک نی بنفنگ خواہسہ ہمو کلاس آتا دورا، یا براہوئی زبان نا باروٹ انت انت ہندنو سوال اس، ہیت اس، یا ہندنو نا مونا بسنے؟ اینو اسکا کنے ہندا انت مسنے کہ بندغ آک ارے نا بھاز براہوئی، ہندن افک کہ بندغ آک صرف زبان ءِ سکھنگ خوارہ، بندغ آک براہوئی ءِ چائنگ خوارہ، براہوئی اوخس بندغ آک تپسہ انت اسے۔ ای براہوئی پاوہ، اوفک پارہ کہ مطلب انت اسے، الگ پاکستان نا الگ گڑاسے، انت اسے۔ تو ہراتم اوفک سکھنگ خوارہ نا، اوفک ہمونی کہ سکھنگ خوارہ کہ اوفک بریر بلوچستان آ یا اوفک پین چائنگ خوارہ۔ تو کنا ہندا شوق مسنے کہ ای ارینہ مطلب بندغ آتے ہندا براہوئی نا بارہ ٹی سمجھائفو کہ انت اس ارے، انت انت ارے، نن امرو بندغ ان، امر ہیت کن انت، بندغ آتے چڑا خبر مفک ہندا نا بارہ ٹی۔ اچھا، بندغ آتے کہ براہوئی بالکل پوسکنو۔ پوسکنو گڑاسے دا اے انت بھاز، تو ہمودے کہ بندغ آتے ہندا اے انت داسہ ٹائم اس ہندنو ارے کہ بندغ آتے بھاز ٹائم اے، بھاز انت فری او بندغ آتے، تو ای پاوہ کہ براہوئی کنا اسٹیپ اے ہلیر کہ بندغ آتے پہچان مرے کہ براہوئی انت اسے۔ یعنی نا مقصد اے کہ بندغ آک براہوئی زبان تو اوار براہوئی تاریخ ٹی دلچسپی تخرہ۔ جی۔ براہوئی مخلوق انت اسے، اوفتا بش تول انت اسے، اوفتا تاریخ انتے، ہندا حوالہ اٹ بھاز دلچسپی تخرہ۔ بھاز دلچسپی تخرہ۔ ای بھی پاوہ تا، ای بھی اوخس، مطلب، کنے خبر تو ارے، پر ای انجا زیادہ اوفتا وجہ آن ای انجا زیادہ ریسرچ کیوہ، ای انجا اوفک سوال ہندنو ہرفرہ و پارہ کہ نا براہوئی تیٹی رائلٹی اسک یا براہوئی دہنو اسر، دہنو اسر، گڑا اوفتا وجہ آن کنے تے زیادہ زیادہ ای مطلب چائنگ شروع کرنٹ براہوئی تا بارہ۔ اچھا، کوشش کیس۔ کلاس اخہ ٹائم ہلو نم سمجھسہ مطلب اسہ بندغ آتا گروپ اسے، اخس خوانفوس تا، اوڑان پد پین گروپ اس؟ کنے ایہن خوانفنگ ٹی مطلب کنا دا پہلا ایکسپیرینس ءِ کہ کس اسہ زبان اس خوانفنگ اٹ اٹ، پر ای تینٹ بھی بھاز زبان خوانانٹ، فرینچ، فارسی، تو کنے اخس وخت لگاسس کہ مطلب ای ہموٹے ہیت کننگ کے کنے مسہ تو اسکا لگاسس۔ ای ہندا مچہ مچہ تو داسہ نی سبیرا زبان ہم ہیل کرینس، نی اسہ شعبہ اس الانس، نظر اس لگینے گڑا مسڑ۔ نی برف، اچھا، زبان، ہرا ہرا زبان چاسہ؟ ای فارسی چاوہ، فرینچ چاوہ، ای داسہ عربک ءِ شروع کرنٹ سکھنگ، ایلو جرمن، انتئے کہ داسہ بھاز ٹائم ارے کنتون، فری ٹائم، اسکول بند مسنے۔ ای براہوئی، اردو، انگلش، ایلو سندھی ہم مچہ چاوہ۔ ایلو پین اسپینش مچہ مچہ چاوہ ہنداخس۔ اچھا، ہاں۔ اسپینش چاوہ۔ کل آن زیادہ تینا زبان تو دوست ءِ، تینا زبان بھاز ہنینے۔ بھاز۔ لیکن اوڑان پد کل آن زیادہ ہرا زبان نے دوست بس؟ فارسی، فارسی، اچھا۔ ہاں، فارسی براہوئی تون بھاز انت، مطلب، میل جول بھی ارے فارسی نا، ایلو فارسی بھاز زیباؤ زبان اس لگیکہ۔ اچھا۔ ہاں، فارسی بھاز زیباؤ ہاں، نے زیبا لگا فارسی۔ ہاں۔ اچھا، تو نن ہیت کننگ ٹی اُن، داسہ دافک امر مکمل مسر، دافتا اسٹیپ مکمل مس، ولدا پین نی اسٹوڈنٹ تا گروپ اس محفوظ؟ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ داسہ تو مطلب کنے انجا زیادہ شوق مسنے، دافتے شروع کرنٹ، ای تو پاو کنے دادے ختم ہی کپر، بندغ آتے اخس کننگ کے بھی، بندغ آتے براہوئی خوانفرہ۔ براہوئی ٹی وی نا بنوک آتے انت کلہو تننگ خواہوس؟ ای پاروٹ کہ اخس نمے آ مننگ کرینہ براہوئی زبان کہ نم کوشش کبو، کہ ہندنو ٹائم اسے کہ بندغ آک چائنگ خوارہ، بس ننے اسٹیپ ہلوئی کہ نن ارینہ، مطلب نن کینک، بندغ آتے پانک کہ امر ارے۔ دا ہمے دور ءِ ہراٹی بندغ آک بھاز آن بھاز چائنگ خواہرہ۔ چائنگ خوارہ بندغ آک۔ ہندنو کہ ہندنو دور اسے بندغ آک فرینچ سکھنگ ٹی او، بندغ آک بھاز ٹریول کننگ ٹی او، تو اوفک خوارہ کہ براہوئی بھی گڑاس ارے، نن ہموفتا بھی ٹریول کین، ہموفتا بھی مطلب چان۔ تو براہوئی بندغ آتا ہندا انت ارے کہ اوفک ہندا اسٹیپ ءِ ہلیرک، اوفک مونی بریرک، بندغ آتے پارک کہ انت ئس ارے ہندا۔ اچھا، تو کرونا وائرس، بندغ آک خوف ٹی او، چپ او، خاموش او، اسہ مسڑ ئسے نا حیثیت ٹی نی بھاز ایکٹیو اس، کاریم کرینس، تو انت مشورہ تس کہ دا مشکل آ گھڑی ءِ امر بندغ آک گداریر، امر تینے مصروف تخر؟ ای ہندا کنا یا کہ مسنے، چنکی آن یا کہ اسکلز پوسکنو پوسکنو سکھنگ نا کوشش کرنٹ۔ ای آرٹ سکھانٹ، سلائی سکھانٹ، گارڈننگ نا بھی داسہ شوق ارے، ای سوچنگ اٹٹ کہ ہندا ٹائم ارے کہ اسکلز پوسکنو بندغ سکھے۔ صحیح، صحیح۔ انٹرنیٹ نا، انٹرنیٹ بھاز صحیحو بھی گڑاس مننگ کیک، بھاز خرابو بھی گڑاس مننگ کیک، او ڈیپینڈ کیک کہ نم امر ہلیرے تہ۔ تو ہندا وخت ءِ کہ انٹرنیٹ آ ہر اسکل موجود ارے، بندغ آک سکھائفرہ۔ ہندن ہندا وخت ارے کہ نم ہنبو اسہ، انت اسے ویب سائٹ اسے ڈوولنگو، ہموڑے ڈوولنگو۔ اچھا، ڈوولنگو۔ ڈوولنگو، اوڑے بھاز زبان او، ہموڑے زبان سکھبو، یوٹیوب آ ہنبو لکھبو کہ گارڈننگ امر کین یا دون امر کین، دا امر کین، سلائی امر کین، پوسکنو اسکلز سکھبو۔ ہندا ٹائم ءِ کہ نم بند ارے نا، نمے تینکہ ٹائم ارے، پوسکنو گڑاس سکھبو کہ ہراتم کرونا ختم مریک کائے، نم ہندا اسکلز آتے تینا تینکہ استعمال کننگ۔ تہ ہندا ٹائم ءِ پرسنل ڈیولپمنٹ نا، بندغ آک یا کہ پروفیشنلی کارہ انت کارہ، دا پرسنل ٹائم اس کل ءِ ملانے۔ واہ واہ۔ بھاز بھاز مہربانی نما، بھاز بھاز مہربانی۔ تو سنگت آک، نم سبینہ براہوئی نا زیبدار آ ہیت آتے بنگرے کہ امر مشکل آ وخت ٹی ہم اب نم سوچبو، ہندنو کاریم کبو کہ ہرا نمے پگہ فائدہ ایتے۔ اور بھاز جوانو گپ اس کرے کہ نن وخت اس کوشش کینہ دا گڑا ہیل کین، دا گڑا ہیل کین، دا کاریم کین، دا کتابے خوانن، اور ننے ٹائم ملپک۔ اور داسہ ٹائم ہی ٹائم ءِ، ہندا ٹائم ءِ نن کوشش کین کہ تینا ذات ءِ سدھارنگ کین، تینا ذات ءِ بہتر کننگ کین، پوسکنو اسکل ہیل کننگ کین، پوسکنو چم ہیل کننگ کین، وقف کین، تاکہ پگہ ہراتم دا مصیبت آن مونی برین تو نن باقاعدہ اسہ شاندارو بندغ اسے نا حیثیت اٹ تینا زندگی گزارن۔ کنے امید ءِ کہ نمے دا پروگرام خوش بس، انشاءاللہ دہنو پروگرام نن کرسا ہنون۔ نما بھاز بھاز مہربانی۔